Oi, kmal ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el mo sebechiu el tune in el mei er tia el tokubets el program er a Kausisechakl. E a kemam a omdasu el uaseng kede ngar er ngii a taem el kuk kired el kora kausisechakl a tekoi er a siukang er a Belau. Ngar er ngii a chimo el tekoi el mla er tiang, a candidate el mo senator er a Doctor Kuartei. E dili er ngak me ak kora kmal mlo omdasu el uaseng kired el mo blak a rengud el kuk mesuub a tekoi er a Belau. Le kede kmal mo betok el taem el di dosaod a tekoi er a klengebard me a skuul me a ngerang. Ng ua le ngar er ngii a klaumam, omsubek e ng mla mochoit a bebil er a ikang. A lechub e ng diak el mochoit e ng mla mo diak dungil el medengei. E ngii a diak el soad el chemoit e tia kot el klou a belkul er ngii. Me ng mlo sebechek el nguu a techall e olengit er tirka el teru el rubak. A Rechedebechei a historian er a beluu er a Ngchesar, Ananias Ultedaob. Me a obekuk er a Floriano, Felix Floriano, a historian er a beluu er a Ngaraard. Me a doltirakl er a teletelel a omesuub e tirka a bebil er a rechad el sebeched el oker er tir a tekoi er a siukang. E te omtechei a belurir el mesaod a ikal siukang er a bek el sils. Me ak nguu tia el techall e kumtechei er kemam me a rechad er tia el program er a Kausisechakl e le ng sal mengemedaol er kemiu el teru el rubak. Le ngak a omdasu el uaseng klou a belkul el dekau klatk a rechad er a Belau, kede ng ua bla de kora telkib el tomellii sel el deruchellel a klechibelau er kid, el siukang a di dolai er ngii er a rekeblid. Me a omsubed er a klechibelau me a klebelau er kid a dolai er ngii er a rekeblid. Di ki oumera el uasei kede mla mo soiseb er a kuk ngodech el teletelel a beluulechad me ng kired el kausisechakl er ngii el betok el chad. Me kede mo medengei el uasei tirka mo er a ngera el dui, me tirka mo er a ngera el dui, me a rrengelel tia el tekoi a kired el mo medengei el rokir, me sei a uchul e kom ngar tiang. Me ng kede kmal di mo terkeklii el chelecha el 1 el sikang me a derengel er kid el mesaod a tekoi er a siukang. Me a kot e mekngit er kid el ngar er ngii a mla mei er a olkiung el buai er a Rechedebechei el uasei, sel lsekum a mechas a tutkii a chad el mo rubak, e ng diak el sebechel sel rrengelel a klobak el otngeklii. Ng di sebechel el mo tngakl a lemekngit a bdelul me a lechub e ng smecher. Ng di a lak el mekngit a bdelul me a lak a msecher, e sel cheldecheduch a uaseng ng diak el sebechem el kot a ua er ngii a omeklobak. Se bita er a cheldecheduch. A lmuut el ta er a cheldecheduch a uaseng kede mla rongeseterir a rubak el uaseng, omtetkii el mei e kemam a osiik er a sechelimam. Me a ki otngeklau e le ng diak el soam a mo mesechelimam, e diak el kerioll a rubak, se kuk bita er a cheldecheduch a se e diak el kerioll a rubak el chetirir. Ka me de ba domuchel er kau. Ngera omomdasu, ngera deruchellel a siukang er a ikal teblo el cheldecheduch el bla kdung? Ka le kora kal bo er a beluu. E le sel kmal deruchellel a siukang a se sel lsekum ng mlad a rubak er a blai. Ng uasei a siukang a techil. E ngii kid el kldurolel ngike el rubak er sel blai. Let's say, ng blai er ngak er a blai er a Ibukel. E a Rechedebechei a mlad. Me a mlik er a Ibukel a kuk bo lemerek sel kebesengil. Ngka el mlad, a teletelel a mlad, e merekong a temel a debes me a elechang. Te mla kuk meruul a sueleb er a rubak, e kmo kldibel a lengar er a oldiang, e sola e mo melilt er a mo omtechei er a, mo beches el mo Rechedebechei. Mo Rechedebechei. Me a betok a rukdemaol er a blai er a Ibukel. Sel bo longai sei kid e a mlik a se ka lebo, a lebo ngka kid. Me ng ua ngklel el mo odersii el mo er a rubak. E a lebo a rubak a lechetirir e kot ngklel el uasei ka mluut el osiik. Ng diak a uchul. A lak a uchul e ng di ungil e udel e blo. E se diak el kerioll er a rengar er a oldiang el uasei ngera uchul me kom mo tngakl er ngii. Oi. Kom mo tngakl er ngii. Diak. Ng kmal diak. Te di kmo el uasei ka mluut el osiik. Me a mlik a kuk nguu el mo mechere, e kuk nguu a chimo. Le tia kid a ta tekoi me a kuchais er ngii. A daitai a beluu er a Ngchesar, sel bo el kldibel a klobak, e te ungil medengei el kmo ng techa ungil er a chelsel a Ibukel. Me ng sorir. Te medengelii a sorir. Te medengelii a sorir. Me ng melemolem el oldurokl er a ngak el mong, a mlik el mo el mong, e ng ngar er ngii a taem e sel oderik ngak, ng kaikid. Ng kuk ngera osengem? Ng uaisei, e sola, a rubak a merreder er a ulolir er a klobak. Ng uaisei el mla medung. A mechas ngike el bdelul a rourrot, sel bo el temel a debes er ngii a mo dersii a ngakl. Ng ngar er ngii a taem ng di seikid el sils e tirke el rubak a lsekum ng soam, ng diak, ngka ikid a selimam. A lsekum te dersii a sorir, a lak te uasei, bong e mongiil a tekingam. Ng temerael a remechas e tir a mo klib el rubak. E a dedu e a sengkeng mo ngar er a osenged er ngii. E tirka el rubak a dirrek el medengelii a chelsel tia el blai. Medengelii a rokui el oktemau er a chelsel. Ng ngar er ngii a sorir me a terir. Ng ngar er ngii a lodengelii el uasei ngka kid a ungil teloi er kid el ng sebechel el mo sisua a uldesued me a dekadecheduch ng ungil. Me a remechas a dirrek el kuk medengelii a ulolir. Medengelii tir a rokui el oktemau el uasei ngka kid a ungil el ngerachel e sebechel. Omtir a blil. Oi. Me ng te nguu a ngakl el mong a lsekum a rubak a diak lekengei. E te mong e tir a kiei el mo, mong el lmuut a lsekum ng diak a ngodech ngke ikid el omdasu el ngii ngke ikid. E te lmuut el nguu el mong. E me a rubak a kuk mo omes er ngii el uasei, diak, a lluut el ulutii ngkang. A lsekum ng di, le ng ngar er ngii a lomes er ngii er a chelsel sorir. E tir a kaudengei. Ng ngar er ngii a taem a rubak a, a remechas a, ng ngar er ngii a taem a remechas a mle uasei, sel a ongedei el oba el ngakl el mong, el di osisiu er ngak el uasei, aki olengit me mnguu ngkang, e ngka a chimo el ki mo dengelii el oumera er ngii, e ki mo mui el meruul a ngerachelel. O, sei a dirrek el sebechir a rechad er a blai el rullii. Sebechir el rullii. Me a kuk diak a rubak a sel di lak el tetkii a sorir, e te di melekoi el mo sengk er tir el ngar er a somam me a lebo el selimam. Melekoi el mo er a blai. Sebechir el tutkii a ngii di el chad er a, de bo er a blai er a Ibukl. Sebechir el tutkii a ngii di el chad er a Ngchesar el diak el chad er a Ibukl. Sebechel el uasei ultuil er a. A lsekum a klobak er a oldiang a. El uasei ultuil, me ng ouchais. Ng mle ta el taem e ng mo diak a mo er a chedebechel er a Ibukl. Te di mle mekekerei a rua osilik. Me a meliik er a Ibukl a di a du, ng okor e tutkii a. A ta er a rubak el mle chad er a Ngaraus. Me ng sebeched el tutkii a chad er a. Me ng mlo er a chedebechel, mo ta er a kodellel, e se er a bolsa, e ng mlo. Ng ua ngalek el te mla mo meklou. Aika a sebechel el meruul. A lsekum ng mo ua ledukl e ng mei a chad er a blai, mo diak a, te di mekekerei el ngalek, diak a sebechel el mo ngerachel a meruul a ngerachel a tekoi me a lolab a dui. A kot e te omes a ikel de kaukebliil, kebliil. E melekoi er a chimo el chad er ngii el mei. Me meluchel er a dui. El kuk di ngke kid, ng di sel lemad e ng merekong. E ua ng diak a ruchellel a blai a blechoel, diak a rolel a tir, e ruchellel a blechoel mo mekngit a rengrir e te ua se kemam a mla er a se tia el blai. Tirke mo uriul el lolatk er tir. Ng diak a ngar er a record a rechad er a Ngchesar. Ka loba kuk luluu jacket er tia el jacket a di dimlak a ta el lenguu a jacket er ngii e kede mo dokuu. Ng uaisei. Ng uaisei. Me ng di mle kmo bo lak tirke kid el kirir e ng mo sebechel a klobak el osiik er a sorir er a chelsel. Di ng diak el sebechel a klobak el di siik a chad er a kmo ngike el nguu el mong. Ng diak a ngerachel a klobak er tia el chad. Te mechas er a blai. Tirke osiik er a ngar er ngii a rolel el mo er tir e oba el mo oldasu er ngii er a klobak. Me ngka a omtechei er tir el mer tia el klobak. Ng uaisei. Le blai a 50, me a klobak a 50. Sel bo lorrenges er tia el tekoi. Diak kumdasu e ng. Di diak a ta el taem el mechas a lmeriatik el mo a rubak el lak el sebechir el oltiich. A rubak a merreder er a ulolir. Ng uaisei. A letirir te mo kmo ng diak. Diak el sebechir el force er a rubak me. Me a diak el sebechir. Tilecha a mo diak el teletelel a siukang. Ng uaisei. El a ta er a kot el kora bek el taem el bo er ngii kede mo katotaod er ngii el tekoi er a siukang. Tia el omelai el dui. El diak er tia el ngka el mlo kedong el me melai er a dui. Ngka el mo melai er a dui. Me chelechang a kot el kerik a uase, ak medengelii a rechedebechei el mla mo rubak me ng mla mo diak di doleker er ngii el me melai a diad. Di se ng kemileker a, hal kuker er kau, kemileker a nguu sei kid el dui el bo lemad a obekuk, e kede otebedii a ongit el eko er kau el uase bo er a Ngchesar me ng ua ngii a sel mei. El mo melai er a dui. Mo melai er a dui. Se ng kldachelbii me ng kesilubii, how did you get there? Okay. Me a ungil, el a kot el uchul e, me a rebo e, kid a medengei el bek el chad el uasei, sel bo el tekoi er a uai a, ka me dunguu er a tekoi er a rua omeloik. Te ngar a, e ngii a mo mengai ngike el meduch er a tekoi er a omeloik el mei me ng mo lisechakl er a rebeloik. Le aika di rokui el di mla er ngii a teng er a rebek el chad el sengk er tir, a duch er tir. Ng kuk tekoi er a chelitakl bo lemenga a remeduch el mechad er a chelitakl. Bo lemenga a GNP. O, e mei. E te meduch. O. Me chelecha ngak a kuk rol sengk er ngak el kuk meduch er tia el tekoi. Sel kede di mle kekerei el chad e mo meduch er ngii. Oi, le se ketengek el mo melai er a dui, se er a lemad a rechedebechel el di ta el. E tir a mei, tir a kal meklou el chad el uase ng diak a ngodech el chad el di mo dengelii el sebechel el me ua diak el obekudem me ng kau. Me sel se a, ua Idung, ng ketengek me ngak sel, e ngak mlo kesib. O, e ngak mlo kesib, me sel a ldu el kmo ng melai er ngii, e kekei a ldu el er mak mo. Me tia di kldachelbil a chad el desang, e me ousbech er ngii. Ng diak, di mla kede kora mo terrekokl er a buai el uase ngkei a melai er a dui. Ng diak. Di kldachelbai, le sel omelai el dui se a klou el kul. Ng uaisei. Sera kmo ng di mla kudengei tekoi el tuobed er a ngerek, ng di kmo ng mera el mle klebokel ngii el omelai el dui. O, me kau tia el obom. Sera kmo e melemolem er a Belau, e ngak a mla diak el Belau, me kmal betok el chad a bla kngadi er ngii. Uaisei, uaisei. E ta mes el a sel sekum a rebechor a Idung a mad. Me a mokedong ngke kid el mo merek a rokui el tekoi, me a mokedong el mei me ng kede nguu el me a melai er a dui. Ng techa ngke el doltirakl er a siukang, e ng melai er sel dui. Ngke el meluchel er a dui el dil. Ngke el kldrolel a rubak. Kldrolel a rubak. Ng diak a ngii di el ngalek er sel blai. Ng diak. A lsekum e te chut, ng sebechel el oderii a chad el mo melai er ngii. O, me sel bo lolai er ngii, ng di okedong a limak el chad. Engdi Olebong, ng mla mo betok el bo er ngii a mondai er sei kid el. Me ngike el mo melai er a dui. Kid a mla sioning er a reteru el mechas el mo dengchokl er a medal a bai, me a mo metacherbesul tia el rokir el cheldecheduch. E, diak el ngar er a, ng di ngerang el tekoi. Ng di ngerang. Nei, ng mla er ngii a kldung. Oi. Ng di el a, me a, el toech a rengebard. Me a rechad a bla bo lemellomsang, ng di kot el mellemesang, bo loltoech a uldesuir e te kmo te ngar er ngii a klisicham er tiang. Ng di diak lolengmes er ngka el mechas el telechul er tiang. Telechul er tiang, dui el dil. Oo. Mla mo diak sel omengull. Ng di diak omengull. Me ka halekrel tia er kau. Ngar er ngii a dirrek el betok el mekekerei el chad a mla mo diak lodengei el uasei. Chelecha a rubak a dirrek el mo ngodech a teletelel a omelai el dui er ngii. Ng di mo ngodech a chad el me, meloi, loba tia el dui. Ng di ng mo el mo er a medal a tuangel, e te olengii a ruchellel el mo dechor, e mo diak a cherrodech. E ngii a mo mokedong ngike el mo melai er a dui. Me ng me, me ng mo smodii, e ng ubetii tia el dui el nguu el mo msa ngike el mechas. Ng di a bai mondai er a mechas a mla mo kaititekangel er a uasei ngkal delemam me ng. Ng di ngar er a chelsel a bai, a blai, kede nguu a diall, kede olengii el ua rubak el me er a osengel, e tilecha mla mo klou el tekoi er a beluu er a Belau. Ngar er a osengel el terung, ka habab er kau, ka historian. Kakerous a remechas me a klobak. Chelechang me ng mla mo betok a omelekoi. Mesaod el uasei a redil a kot el mesisiich. E kmal oldanges er a redil el uasei kemiu a kot el mesisiich. A redil a di chimo el klisiich a lobang. Sel melalem er a rubak. E merekong, e rubak sel bo lemedalem er a kingellel. E ngii a ngmai a rokui el klisiich er a kebliil me a rokui. Me a remechas a kuk di klebechel a klisichir. Te di mesaod a delengchokl, me a omesiungel a blai, me a rengalek. Me a di a mechas a lemad, a di ula di ngii a, tia el diall a di ngii er a chelsel a kahol. Di ngii er a beldokel. Diak bo ltobed er a rikl. Tia el kahol a beldokel. Diak bo longaisisiu er a sechal. O, me tia el uasei ng mo mengai el rikl a beches el tekoi. A leuid el tekoi. A leuid el tekoi. A rebek el mechas a di ngii, le ng di mechas er a blai. Ia, uaisei. Le ng kldrolel a rubak. Oi. Ng di mle sengkio er a, ng di tia rubak, ng di ng diak bo rubak. Ada. Ng di ngera me ng ngar er ngii a rebebil er a taem e ng kldrolel a mei er a rua, mei er a klobak. Sel bo, mekerang el mo er a klobak. Chelechang ng ngar er ngii a rebebil er a remechas el mlo ba a kingall, me te end up el tmuu er a bai el mo er a bo. Ng diak el teletael er a Belau. A lsekum ng mlo diak a rubak, ngike el mechas a oba dui. E ng oungerachel er a ngike el rokui el omesodel sel dui, ng di diak el bo er a bai. Mekull el diak a redil el mo teloi er a rubak. Ng di ngar er a blil e te mesubed er ngii er a tekoi e kuk me a tekekel el mo mesubed er a rubak. Mekull a remechas el diak el sebechir el mo teloi er a rubak er a bai. Ka me di kirir tia kid el kom historian. Ua ika kid el tekoi el mla meuid. Ng ngar er ngii a belsel. Ak melekoi e le kid a re ngar er eou el chad a de temellii a telemall e kede obals, kede mengai el mo er a bai el mo er a deruchellel. Ngak a mla melsetir a ruchellek e mla bals er a ruchellek le te tilemellii a tekoi er a Ngebuked. Me te mo kldiu er a rubak a se bo mnguu a ochellem e mo er a chelecha el mei e le ki melsaod er chelecha el taem. Ua se, ua ika kid el tekoi el kemiu tia el ua se ng cheluid. Se ng ngar er ngii a belsel, ngar er ngii a chad el oudur ng. A doltirakl er a siukang e ngar er ngii a belsel. Me ng ngera el teletael a terekokl er a blals? Me ng ngera domals er a remeteet? E Blor. Kau me a Rechedebechei. A lsekum a remeteet a le denguu el mo er a Ngeremlengui, a chad er a Ngeremlengui me a lebelsak ng diak a. Me ng ngera domals er a mechas er a Ngerturong a lo rellii a uaisei el tekoi? E le tia a meklou el tekoi el. Oi. A di dengul mer bla idu el uase, a omsal mechas er a Ngerturong el kmal medengei a siukang el uase tia kid a meklel tia el tekoi. Ng diak el kirem el mo. E bo mrellii e ngera bo dechelebangel. Oi. Sei kid a question. Sei kid. Ngera bo dechelebangel? Kede di remenges e chemoit, kede medakt el melekoi. Ngera siukang? Ka me debo er a siukang, ngera siukang? A ilang a beches el tekoi, beches el omeruul er chelecha el mla mo kaidubedubech. Le ng rechad a mla mo kora omengoit er tia el siukang, mo diak el sal oltaut er ngii, me a re diak lodengei. E ngii a irechar e ng dimlak a ua ikei kid el tekoi el mo dubech. E sel ulemong er a tekoi me a dubech a uaisei kid. E a rubak a mo kldibel ngikei kid el bdelul a dui, rubak. Ngii a dechedaol. Lo a se ngka el kudorel. Ngka el mechas er ker, e sel blai sei a. Oi. Kede nguu el mo er a kleblilel. Oi. Okay. Ng di ng diak el kirel el mo oit. Diak el kirel el mo oit. Ng mo obals sel blai. Ak di mesaod er ngii el uaisei e ng betok a mla, a remekekerei el chad a mes. Uaisei. E diak a siukang a di mo el mo tmur er isei. E diak a lluut el lemlemel a siukang el uase me ng ulebals, me kede rirenges el uase ng ulebals. Uaisei. Ak di kmo el uaisei e le ng ngar er ngii a rirellii a rubak er a Ngebuked el mo er a mad er a Ngebuked. Me ng di mlo rubak e te milsii er a omerellel a klobak er a blirir er a kekerei el tekoi. Ng di aki mlo oker el uase ngera me kede meruul er ngii, uase ng bo lodengei a rubak, a beluu er a Ngebuked el uase ngii di el chad el te omellii a telkib er tia el cheldecheduch a obals. E kemiu a rubak a kemiu a melai aika el blsir tirka el ngelekiu me a lsekum a ochellem a tilemellii a ngerang e ng kau obals. Uaisei el tekoi a lsekum ng ngike el mechas a mechas er sel truul a beluu, e ng mo kldibel a rubak. Me chelecha sel bo le kldibel a rubak, ng te ngera mengedecheduch er ngka el truul a beluu? Tirka el rubak, tirka el saus, tirka el kebekul. Tirka el kebekul, tirka el mo ngedei, mo ngeuang. Tirka el mo ngedei, mo ngeuang, tirka el mo tmak e. E melsii. E melsii, ngka el mo rubak. Tirka el ongeru mo ongedei mo ongeuang a diak a kmal sebechir el rullii er chelechang. Aika a dorrenges el tekoi er a bek el rak. Aika a diak el kora di kulib. Mla dubech el tekoi me ng di soak el mengetiit e ng betok el chad er a Belau a omes er tiang, kirir el mo medengei el uase ngera uchul me ng. Okay, me ka chelechang kede, kumdasu e kom mla kititir el mo ungil me kuk tebul el mo er a next. Me ng mekerang a mois? Ngera ak tilemellii me ak mois? Ngar er ngii a eru el teletelel a mois. Mois er a klobak me a mois er a blai. Kede mo er a mois er a klobak first. Ka bo. Ka bo. El ak tia kid a teletelel a mois er a klobak. El ak di beches el ouchais el tiang a dilubech er a tekoi er a Melekeok me ng kmal ungil a tia. I see. Mle ta el taem e ng ngar er ngii a rubak el mle tia el ongeru el dui er a Melekeok. A Rebechong. A Rebechong. Chelechang a Rebechong a mla er a blir er a Umerang e tuobed el melatk el mera el mo er a Taoch. E a lorael el mo engelakl er a blai. E a lebo ng omes er tia el bobai, le ngka el mechas er tia el mo er a blai el kmal ngar er a bobai. E a ngka el rubak a kmal nguu el mekelak er tia el bobai. Me ng milkerang me ng okor e mera el mo lechibngii tia el bobai, e kuk tia el chibngii el orael. E mo dengchokl er a okesong er tia el blai. E di mengiok er ngii. E a Rechetaoch a kuk mera el mei, dirrek el ta er a rubak. A lorael el mei ngka el rubak, dengchokl er a, e a Rechebong er a, e a kora merekong sei. Me ka mo ngang kuk me a kebesengei. E ngii a ongeru, ngii a ngar er a bab el rubak. Ng debo ngera? Ng kora er a bo. Nambatu. Nambatu. Dirk lang. Ng di mera el me teuchak er a uchul, dirk sel subed er a klai. Ng di mera el bo ng di mengiok er a kuk a dio. Ng mo kuk dongii a meeting e mo er a bai e isur. Le rubak ng diak di ngera er a tkul a rael a kot. E ng diak le bo bongel. Mo mekerang e bo bongel a ta er a remechas me kung mo. E di dengchokl er a tkul a rael e mengiok er ngii, ngar er ngii a bongel me ngar er a tkul a rael. Me ng mlo ois el mlo diak a rubak. Le kede mengull er sel. E a tekoi a mlo er a Ebil el Obong el uasei ng siokel a techellir el ngenis. E merekong e te milsakl sel diak el dengelakl er tia kid el kebesengil a buil, e sel bo lak lemei e ng ngar er ngii a klobak. Okay. Kede bo er a mois er a blai. A mois er a blai, kuk mo er ngii a telemellel a rubak er a blai. A kuk di telemellel a blai el diak lodengei a klobak. Lsekum a rubak er a blai a kora mo melebedebek er a rengalek er a blai, ng meruul a meklou el telemall a ikel kora omekrur. E a remechas er a blai a ngike el kldurolel a di mo, tirke el mo er a klobak el uasei, aki olis er ngkang. Ng ngar er ngii a kngtir, ngar er ngii a telemellel. E tir a sorir el mo medengei el uasei ng ngar er a telemellel. Ng diak di lak a uchul me a sel, e kuk lak a telemellel er a klobak el kengei. Sei kid e ng mo mengmasech a ikel telemellel, me te uasei, sei kid e ngii a sebechel el mois. Me chelechang belkul a uasei tia el rokir el siukang er a Belau el ua klobak me a duildil a ultuil er a klou el omengull me a tekuoll. Uaisei. Ng diak di molim a biang er a bkul a rael. Ng diak di. A lebo di mo ngelekar a tkul a rael. Ng diak di mkora di metitboi er a rengalek. Oh, ng diak di molius er a, me se kede le kerubak. Tia mla ngar a chad el metutk a mo tedobech er a, mo oungerachel er a beluar el rokir. Mo kuoll. Uaisei. Me ng aikid a teletelel a olis. Uaisei. Me a lsekum ng diak lemois a ta er a rubak. Meskemiu tia kid el eksilubii er tia el mlo merek el buil. Ng dirkak lemois ngka el rubak. Me tia el klobak el rokir, e ngii a kuk dubech a beches el klobak el me te mo er ngii a omelobech me ng mla eru el cheldebechel er a rubak er a chimo el beluu. Se kede mekerang er ngii, ka me de bo muchel er kau. E le tia kid a ua el sal beches el tekoi. Dirkak el meruul er a irechar el mei er chelechang. Di beches el cheleuid. Beches el cheleuid. Beches el omeruul el cheleuid. Uaisei. Ng dirkak er a irechar a omeruul uaisei. A rubak a kuk di mois a chimong. Diak di le ta el tir er a rokui a di mo tuobed. El te ngar er a oltobed er tir. Me a lseng mo ngerechelel a klobak er a Belau, ngerechelel a, le tia chimo el cherrungel beluu a mla mo oid. Me ng kede kuk, kede di kobak er a rikuts er ngak. Me sel dekobak er tia el tekoi er a siukang, kede mo el mo er a rengelekel a Milad. Ngar er ngii a Reklai, me a Ibedul, me a Irturong, me a Rengulbai. Tirke, kom correct er ngak a lsekum ak mistake. Tirke a ua el teua el saus er tia el Belau el rokir. Uaisei. Me a lsekum a beluu er a Irrai a mecheseksek tang. Ng diak el ngerechelir tirkei. Le lsekum ng diak, kede mei er a medechel a iseksek, a irechar e kede kid el mo ngmai er a tebel e mo ketebel. Ng di chelechang a uchei er a obo er a kerrekeriil el mo er a medal a kerrekeriil er a Merikel. Kuk ngera el kerrekeriil er a Belau a sebeched el soiseb er a chelsel e diak de bo er a kerrekeriil er a Merikel. Oi, se kid el tekoi el mla dmu. Le chelechang di teru rubak, teru kot el bdelul, teru ongeru el bdelul, teru ongedei. Me tirke el kebekul a mla mo ileakl el teai. Tia kirel di teua el kebekul er ngii el beluu a mla mo teai. Se ngera. A bo el tekoi el tia el klobak a di kar lodengei a sublir. Me a lechub e te menguiu er ngii el oltirakl er a klungiolir. O, me aikel di sorir. Uaisei. O. E tia a mla happen er a chimo er a beluu. Ng ngar er ngii a chimo er a rubak. Me ngka kid el rubak. E merekong e a remechas a kuk split. E kuk tutkii a chimo el ngar er a osisiu. Exactly. Er a di chimo el blai. Uaisei. O, me te end up el mei er a court. Me ng mlo er a witness stand ngka el merreder er tia el beluu. E te question er ngii el uasei. Ngka el di mla rubak. Ng milkerang. Ng milkerang, a mla er ngii a kngtil? Ng diak. Me ngak a mle expert witness er a siukang a mlo mengedecheduch el uasei. Ng di sel lebo er ngii a kngtil me lemois. E sei kid e ngii a. A da, ng di kede mo er sel, le kede di ngar er a record. Kede mo er sel record er a Rengiual. Me te uase, oi, ka diak a msikesol, ngka kid a sikesol. Ng di sel obo er a ngerel Belau, mo obo er a kemeldiil, mo obo er a beluu, mo obo er ker, te di teru el sikesol, diak a. Te di mle teru el sikesol el mo er a kodellir. Oh, I see. Me ng te ngera, o ngera el correct er sei. Te rubak er Ngiwal, te rubak er Belau, te Aike, Belau, le kemam a ulebals er a, ngera bai melekoi, ngera tekoi el dilu, ngera. Oh, I see. A kot el uchul e ng tirke el rubak er sel beluu a kirir el mo kldibel e mesaod er sei. A leka el sebechir e te locha mla melekoi er tirka el bebil er a rokui er aika el beluu er Belau. Le ngera el de du a diak el sebechel? Ka, ngar er ngii a kora history er a mlo diak el sebechel? Ng diak, ng di el a sel bo el uaisei kid aika el a tirke el tuobed er a osisiu el blai. Ng uaisei. E a roureot er aike el blai a di desechimo ngike el teluo el oureot. Ngii a chimo el melutk, me tutkii a chimo el mong, ngii a chimo el tuobed el kuk, ngera el oureot a melutk er ngii el kuk ngar er a ngera el deluad. A diak a kumdasu e ng se ng chimo er a tekoi el kede. Di metemall aika el blai me a beluu me a. Ng uaisei, le sel om Ngior, Ngior a uase ng obekuk a mlad. Me a rechedemam a kuk uase ng techa er a Bechor a Idung. E ng kuk obekul a ngike el kuk ta er a merrengel a mechas er tia el blai, me te kuk decide se ngike kid a ta er a Bechor a Idung. Me ng kede orrenges a subed el uase tia subed el oltobed er ngii a ngka kid el rubak el mo er a techa er a Bechor a Idung. Tia kid el di osisiu el subed, ko melekoi el mo se, e ng di ngka el ta er a rubak a dirrek el osisiu el subed el kuk mesubed er a chimo er a Bechor a Idung. E mla mo diak a chad el sebechel el correct er sei me tia mla mo diak di le, a ngar er a mong el di mle tang teterung. El a ng di osisiu er a Belau el rokir. E, mal di desteblo el betok. Le a klobak er sel beluu, e tirke a mo correct. Uaisei. Tirke a klobak. Le kemam a ulebals el, kot el uase ng sel kemam a mlo ngii e voice out el uase, me a rechetaoch el branch. Ak di beches el kmo. Me a rengar er a bai melekoi a uase le ng techa di lurkumul el kmo ng rechetaoch. Me kemam a ulebals a debil, a ringak er a Ngaraus. E a Ngaraus a. A beluu er a. A beluu er a. Me ng ulebals me a. Ngar er a bai melekoi a milsemiu. O, me ngak er a bai a ngilai, e mlo er a, melekoi a mlo tingak el ngulai. Me sei kid a teletelel a sei. Sei a tirke. Sei. Le rebla se le a ki di lurkumul el kmo ng kid a rechetaoch. A lak el ker er ngii a klobak e ng diak el kuk sel. Ng diak el kuk sel. E a ngar er a mong mle sebechir el obals er, el a uchul me mla mo diak omengull er a rechad. Om di mla metemall aika el tekoi er a Belau. Klobak a bek el ruleng er a chelir. Ng uaisei, diak a kumdasu e kuk kmal mla terekeklii el mo ungil me ng. A lsekum te teru, let's say te teru el rubak er a Ngebuked. E ng ngerechelii a rubak er a Ngebuked el tobetii me ng mo di chimo. E a di ta el rolel, kede omals aike el blai el oliit e dirkak bo lsebechelid. Uaisei. Sei a teletael. Okay, ka me kerir tia kid, e le kede mla kora, kumdasu e kede kora, tirke el mla smodii tia el klou el kultekoi. Te ngera kebekuul? E ngera me ng kede omengakl er tir el uase kebekuul? Bai, ko se a mle. E le kebekuul, tirke el teua el saus, tirke a kebekuul. O, el dum te kebekuul. Tirke el rest el 5 to 10. Tirke el kebekuul, tirke a mengkuk er tirke el rest er a klobak. Sel lemeruk me tirke el rokui, e te soiseb er tirke el teua. Me a sel debo er a klobak e ng blechoel 10. Uaisei. Tirke el 6, 7, 8, 9, 10. A teim. Tirke ng kuk ngerang clear. El a tirke el teua a kebekuul. E ng ngar er ngii a ongeim el rubak el diak el kebekuul me kal, ngke melekingir a rubak. Ongeim el rubak. E ongelolem el mo er a ongeteruich te ngar er a rubak. Ngerang clear. Teloi el dui. Me sel demek a ongeim el dui me ng tirka senator, tirka delegate. Tirka kebekuul, tirka teloi el dui. Ongeim el mong a teloi el dui. Uaisei. E ngera me ng teloi el. Kede di uleba oles el melallel. Di melou a dirir el Di melou a dirir el omesterir. Ng diak a blengur er tir. Ng diak lomur. O, me Tirke el teua el rubak, tirke a. Te di sbadel a rubak a lekengei e te mo rubak. Uaisei. Ng di tekoi er a blai me a klobak. Ng diak loua tia el, tirka el kebekuul sbadel a beluu. E tirke a melobech. El dum te melobech, a lek sodii a melobech. Oi. A dum te melobech, meruul a mesekiu er tir. Sel. Ng uaisei, sel mei el mesekiu. Sei a debechel el bo el, el blechoel el teletelel a mesekiu. O. Ng di a kot el klou, me denguu er a Ngchesar. A kot el klou a, le, a Ngirakebou. E le ng ngior er a Kerinsel. E mera el mei, e ngior er a Private er a klou a. Me ng ngar er ngii tirke el baby mesekiu me a. O, le ng kuk, te mekekerei, ngke number 4, ngke ia. O, I see. O. E tirke el rest el ngar 5 to 10. O. E le ng ngar er ngii a rekebekuul. Me a teloi el dui. Di ngar er ngii a chimo er a tekoi el kurrenges er ngii me ng soak el mo. E ngera a techetuch el dui. Te kora sel lulu a se a ngua se, bo mdu er ngii el ua se ke techetuch el dui. Se ngera belkul tekoi. A techetuch el dui a. Techetuch el dui a diak el mera el kirel ngar sel. Di miltechuch el mo. Oi, le ngua blo lak a chad, te di mlo longir a ta er a chad el mo. Ng kora di mle techetuch er ngii el diak el kloklel. Le a chad el mo rubak a kirel ngelekel a mechas er sel blai. Ochel. Ochel, a chad er sel, a chad el mo rubak a kirel el ochel. Me a lsekum ng ulechell e mo chau, e ngii a techetuch el dui. A lsekum ng ulechell e mo rubak a techetuch el dui. Techetuch el dui. Me a lerrodech, me a blo lungil er a ta er a kebliil el mei, di techetuch el dui. Ng ua le kora identify er kau el ua se ke rubak, ng di a, de lutelel a ngelakl er kau e ng diak el sebechem el ua se mo odak a ourrot. Ng diak, ng kuk di mle kau le ng mlo, ng ua blo lak a rechad er a blai, ng mlo. Ng ia rubak. Ke kildmeklau el mo sebechem el mo er ngii tia el dui. Rubak el di omtebechel tia el dui, me ng ngar er ngii a omtebechel a kloklel a kebliil me a omesodel. Di diak a ngerechelel kora, mekerang. A kloklel a kebliil. Aika ngera me ng sel kungedecheduch er kemiu el terung e ng kmal ta besul el blechob e diak el mo tirakl. Ka me di kuk ngii di uldesuem, ke historian e ng di dirrek el rubak. Ngera me ng dikea doltirakl er sei? Ngera me mla tomellii tia el rokui el tekoi, le sel kurrenges er kemiu e ng kmal ungil tekoi tia. A lsekum a rubak a mechitelaol e di ua ngak el rubak er a Ngebuked e di merael di merek er ngii er a beluu er a Ngebuked, e ng diak lengasech a sils e ak mo kedong el mo er a bai. E ng me tekingel a rubak el mo el uasei, bo mdu er a lebo er a idung el uasei, mo ke ko kau. Ng ua tim me a rubak. Ng ua tim e mo er a, e le ak mluut el mei, tia el klekool el beluu. Se ngera me ng dikea el mekedmokl el tekoi el ngar er ngii. E tia kid. Ng mla soiseb a tekoi er a klengar. Sils a tekoi er a. Ng dikea dodengei a subled. Me kede di oltoir a uldesued. Ng kirel diak el durebetellel a siukang. E kede mengetmokl e ng dikea doltirakl er a. Uaisei. A mera el teletelel a siukang. Me kid a di kid el mla choitechetur tia el. Diak el, diak mal di kid. Di klobak me a rurrot a di tir el mla choitechetur tia el kid el rokui a outumtum er ngii el uasei ng klebelau er ngak me a klechibelau er ngak. Ia, se kede melisiich er ngii a lechub e ng diak. Kede bai mengituut er ngii. Mengituut er ngii. Kede mal, mal a teletelel. Me lak kede mo er a sel ulebongel el kerik. A Senator Kuartei a ngar er ngii a llach el uldasu el mo llach el ultebedii er a Olbiil er a Kelulau. El melatk el uasei ng mo, ngera ngklel. Ng mo meluches aikel ngii a ua lo, ng ousbech er a tekoi el tang. Ng ua le tengal tia el siukang er a beluu er a Belau. Me a kuleker er ngii er a lengar tiang e ng uasei, ngar er ngii a chimo el tekoi er a Belau el tabekebikel. Tia kid a tang e sel kebekebikel, sel ngebikel, ngera ngklel, ngebikel a ngar sel bebul. Ng uasei sei kid el tang a sel, tia kid el mo saod er ngii el uasei, a ourrot a ngkei a melutk er a mo rubak. E a lsekum a rubak a tomellii a telemall e ng tir a me ngubetii. Ngar er ngii a klisichel el mo tmurk er sei, a rubak a ngar er ngii a klisichir er sel mo er sei. Me ngar er ngii a mois er a buai me a mois er a blai me a. Aikei kid el rokui el tekoi ng omomdasu e ng kired el lemuches. Ka hak mois. E aikei kid el tekoi a kired el lemuches, e le siukang er a Belau a di kot e ng diak doluches er ngii. Le siukang er a Belau a di ngar er a omelbedebek er a rengud kid a rechad er a Belau. Ng uaisei. Me ng diak doluches er ngii. Ng di sei kid el rikuts er a Doctor Kuartei a uasei, tia kid el uasei ngka ngelekel a ourrot a diak el debedebekokl el tekoi. Sei a kired el luchesii. Luchesii. Ng di tia el uasei mosus, mokerang, aikei a obengkel tia el beluulechad el merael. Ng uaisei. Me omomdasu e kede meluches er a siukang, kede luchesii, sei kid el uasei ngka ngelekel a ourrot, e a ourrot a techang. E ngka ngera me ng rubak e le ng ochell. Aikei kid el omesubel tiang. El ua ikal bla dekekerei er ngii er chelechang. A lsekum te mo terung me kede domals er tir, a lsekum kede mo ngerang, me ng diak di bo lior tirke el oba obis. Omomdasu e sei ng kired el luchesii. Sei kid a kora teletelel a kerik. E ngar er ngii a chelechad el mle a ibetel a cherechar, e te mlo dmak el rokui a se a le mei er a siukang. Ng uaisei. Me se er a le, a le, a lebo el rak e loterkokl a se, e mo meluches a siukang. E tirke el mle kot el historians er a Belau a mlo kldibel, me te di discuss er ngii. E a Ngiraklang a mla er ngii. Me ng uaisei ng diak. Me ng uaisei ng diak a se meluches er ngii. Ng di a le kbeskemiu, ngar er ngii a osengem er ngii er a uchei er a kbeskemiu a osengek er ngii. Kabo, kabo, te di osengem er ngii. El a sel sekum kede mo er a kerrekeriil er a Ngebard. Me a debo ng oldiais a orrurt er a kerrekeriil. E aike el rokui el siukang a mdilung a meluches. Me a next el kerrekeriil a ultuil er aike el mdilung. Ng mla mo llechukl el mo er a kodellel. Ngera me ng diak el sebeched el luchesii tia me lak el tirke el kuk historian er a lluich el rak er a ngar medad. Bo lolekoi a ngodech el tekoi er a historian er chelecha el rak. Kemam a kulekoi er ngii. Le sel transcript er a kerrekeriil a dikea rolel e change er ngii. Tia, ng diak el sebechel. E tia kid a imal a historian. Tia kid a teletelel. A Belau kid a kuk dimlak doluches er a chelecha el diak doluches. Oi. Ua bem oluches, me a dimlak a llechukl. Kede di mengedecheduch er a tekoi er a ngor. Oi, sei. Me ng chelecha el taem e ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el mla me a remiid, dikea dousbech, el mla remiid er a uldersir a rechad me a klemedengei er tir. Tirke el mechuodel a mla nguemed, e dimlak el dung ika el tekoi. Ng kesa dodengei, aike el dodengei er chelecha el kired el orreked el rokui. Me ng diak el mengitel el ngar er ngii aike, tirke el mle kot el historian el lmuut er a rua Ngiraklang. Me ngar er ngii aike el babier el ngar er ngii a Rechuodel er a Belau, one me a two. A me a lluches aika, aike el tekoi er ngii. Me ng ungil me ng diak el riid. Me kemam er chelechang a ngar er ngii a menguiu, ng di ke ngar er ngii a bebil er ngii, ngar er ngii a mesaod a tekoi el mo, e mo stop e sei me a kuk bebil. E kid el kuk bebil a ki ngar sel osiik el sei. Ngera osodel aika el kuk bebil, me dimlak el dung a se kuk bebil. Le ng a uchul me ak kora di ngiluu sei kid el mei er a edebechek a umablor. Sei kid el kuk bebil a sebeched el uasei, me ng mla mo teru el rurot, el teru el rubak, el teru el ngerang. Le ng di sel debo er a kerrekeriil. El ak omes er a osenged me a teletelel el uasei, tia el siukang er kid, tia obengkel tia el Greek, me a le Greek el mong a lecheraches e ng mei, e ng di ng cheter er kid. Ng di sel lsekum kede mocha kautok el teru el udam. E debo er a kerrekeriil e ng dikea el Greek me a cherechas, aike el mo ulterekokl er sel medal a kerrekeriil, aike a siukang er a Belau, e ng soam ng chetim el mo er a kodellel. Me kede mla mes a bebil er ngii el cheleuid. Ng di ng dikea roled er ngii, le ng mla meluches e stamp e order. Me sei a kora kultuil er ngii el kmo sei, ng diak el bla bo el kired el lemuches me a kerrekeriil e lak bo loker er kau. Le sel obo er a tekoi er a omelamech el marijuana. Sel obo er a tekoi er a omelai el mekngit el kar. Ng diak el keriol a Doctor Yano. Kede di nguu a kempol me a uasei ke tir el meliik el 25 el rak ke mo chelsimer. Ng di debo er a siukang e ng ko mocha keriol. Me ng ngar er ngii a bebil er a taem el hangkets er chelecha el rak. A ua ngera a hangkets er a 5 el rak er a mla me mong. Uaisei. Ke medengelii a kulekoi er ngii. El Ior a mle historian er sel sils. Me ng ak di lmuut el kora di oker er se kid el uldasu el uasei, omomdasu aike kid el techel tia el, tengal tia el tekoi er a siukang er a beluu er a Belau. Omomdasu, meluches a dak de melemolem el di ousbech er a kerrekeriil, me ng kerrekeriil a meluches me. Ng diak a kumdasu, ng bai a mo taem el kired el muches. Me lak el mouid. Ak di melekoi e ng diak a uldesuek er ngii. Uaisei. Ng diak, kom kmal mesulang el teru el rubak. Ngar er ngii a taem ak mla er a kort. A Yugi, Yugi er a dengchokl, oker er ngak el uasei, e rubak, chelecha el taem el ua mla telkib el change a siukang. Ko sei a lkulengit er kau a siukang, a dirkak a ta el change. Kid el chad a menguid er ngii. Siukang a diak el sebechel change. Kid el chad a melodech er ngii, ngii a diak el sebechel mo ngodech a siukang. Le ng diak el llechukl me ng. Diak el llechukl me ng sebeched el kuk di melibech aike el soad. Kluut el dulia. Ngak a mla ngar er a kerrekeriil er a ta er a beluu, el blai a mlo lease er a rubak er sel blai. Le tir el mekngit, mlo diak el sorir. Toliis er ngii, e oba ta er a buik er tia el blai el obal. Me ng mlo klou el mondai er sel blai, me te mlo er a kort. E ngak a mlengai el mlo mesaod. Me se er a kbo el mo er a stand, e loker er ngak el kmo sei ng diak. A blai a diak a llemeltel el oliis er a rubak. Le ng diak a klokllel. Se er a ngii el tir a kot el taem el nguu el mo er a Melbourne, e kengei el uasei oimesii a limang. Ng mla mo klokl a klobak. Ng di a merreder er ngii. Me ng diak a mechas er a blai el uasei ngika a ktil mo ngar er ngii a klisichek el lmuut el mo betik. Diak el sebechel. Le ng di ua tia el kabelment. Se er a bo lolisechakl er a dias me ng sebechir el oisei. Ng uaisei, ng di. E tirke el soal el jazz, ng di ua tia el klobak, tirke el soal el jazz. Ng uaisei. Ng diak kmal, a kumdasu kede kmal mla suub. A kumdasu ng kired el osiik a rolel e kausisechakl er ngii e le ng. E le kede mla, ak mla ker a ikel rokui el last el kerik, me ka le, e le tia kid a last el kerik. Ngera osengem er ngii, tia omomdasu er ngii ng melemolem el klisichel a Belau a dang merael el mo mechitechut a siukang er a Belau. Kmo uldesuem, kmo uldesuem. El dang merael el mo mechitechut a siukang er a Belau, le tia kid. A lsekum ng diak lemeakl, le democracy government a kirel mo cheroid er a traditional government. E ika teblo el kakerous el Ng diak el kirel ke. Ng diak el kirel tmak. Me ng di lmuut el mo cheroid el teblong, e mo er ngii a omengull er a delongelir, e ngii a sebechel lmuut el mekiis tia el siukang el mo mesisiich. Di lsekum a democracy melemolem el obang, merael mo mechitechut. Le democracy government a mo control er a traditional government. Aika kid el mo ker er kemam, aika a mondai el mla duubech el democracy government a uchul. Uaisei. E, ng diak a, e le a mera el tekoi el, e le ng uchul me ng mla mo diak el sebeched el omals a rechad el oba a siukang. Kede meruul a buil el ko kede omals e te bai ua se bo er a kort. Tirir. Ng mo er ngii a llemeltel a chad el omtok a tekoi. Me tiang, tiang medei, tiang medei. Teletelel a merael mo mechitechut me ng blak a rengud el osiik a rolel e melisiich er ngii. Le ng. Oil, ng di ngak a, ng diak el soak el oltuu er ngak er a chelsel tia el mondai, ng di ngak a dirrek el rubak. Me ng sel lsekum ng ngar er ngii a letemellii a buik er a kleblilek, e a kubals. Me a lechub e ng ngar er ngii a buik el ngar er ngii a letemellii, e a kititii el uase ng ngar er a ngera el kebliil, ngar er a ngera el kebliil. E sel ki bo mkldibel a rubak a ki milsingk el rubak. Oi, sei. Me ng, oi, ngike el trues el blai, ke se kubals. E ng ngar er ngii a telengtengil a lsekum ng diak mobals e ke mo medengelii a rengum el ki. A rubak a uase ng mo diak el rubak. Ng di sei kid a belkul a uaseng, e le a lsekum ng kotoar er kemam e mo er a kerrekeriil. Uaseng, diak kubals, ng ka, ak mo er a kerrekeriil. E aki mo oisur. Let's say, aki oisur. Aika ng dirrek el di mo er a kerrekeriil el rokui. Mo diak sel ultimate authority er a klobak er a beluu er a Belau el uase, e de bai ke merekong el rubak, ng uaseng, diak a rolel, e le a rechad er a llach. E a se diak el sebechel. Le ng diak el sebechel, tia kid el kulekoi er ngii. Diak el sebechel a rechad er a llach. Diak el sebechel tia el government el meruul er a government er a Belau. O, ng di diak el sebechel a ngii di el chad er tia el Belau el nguu a ultuteklel el mo er a kerrekeriil, a kerrekeriil el kotoar. Sei. Me aika, aike el molekoi. Ng kired el mei. Kmal di ekli. Ka di mak el mo a ka me kuker er kau el uaseng ngera sel mo mengulebongel el soam el kmung el kirel a siukang er a beluu er a Belau, el kirir a rengalek er a Belau el rokui el chelebangel er kid, omes er kid. Ulekum ng ngar er ngii a chimo el tekoi el soam el oderderir el mo er a rechad er a Belau. Especially el mekekerei el chad el ua mkluir tirka. Me ng kede mo mengeluolu e orreked er tia el klechibelau er a, e ngera. Ngera tekingem el mo. Ng diak, a kot a kmal bai ngurung ulek e ng tik. Me a rokui el chad el mekekerei el chad el diak el sal medengei aika el siukang. Uase kom ngar er ngii a techall el losuub, te ko er ker er a remeklou el chad. E a kot el uchul, a kot el ngar er a bab er ngii el rokui, kede mo mengull. Kot el ngar er a bab el tekoi, omengull, sel bo mengull. Ng diak sebechem el mo tirakl a rokui el tekoi. Sel omengull, ng sebechem el ngmes, sebechem el mekerang. Sei a okult er a rokui el tekoi. Aisei. Ngera tekingem el mo er a remekekerei el chad er a Belau er chelecha el taem, el kirel tia kid el el beches el beluulechad. Me a le beches el beluulechad e ng klou el telitur me a ngelsongsang er ngii. Le chelecha el telecherol, a rechedam me a chedil er chelecha el telecherol a diak lodengei a sublir. Ak kmal di beches el kmo, diak lodengei a sublir. Me chelecha sel domes, e domes er ngii er a skuul. Kid a medengei el uase, chelecha te melai a lekong Palauan. E a rengalek er a sensei a omesterir a sublir. Me chelechang e di bo te sel mesterir a sublir e lengai el mong, tirka el parents el mo chelebangel aika el mo er a rengelekir me ng dirrek el diak lodengei. Me tia kid. Te oudengual me er ngak el kmo ng ngilai a ngelekek aika, ka me ker el rubak e. E di historians a mo chedereder er a sublir a ngelekek. E le ng sensei er a skuul me ng diak lodengei, me a parents er ngka el ngalek me ng diak lodengei. Me te oker el mei er ngak. El uasei, a ta er a luleker er ngii a uasei, sel mdu el kmo ngar er a sar, e ngera belkul? E ngera belkul a ngar er a sar? Ng uaisei. Me aike kid a, me ak kusisecheklii ngka el parents el ko el mei er ngak, me mo medengelii a teletelel tia el sublel a ngelekel, e luchesii. E le a sel bo klebar a skuul, e a sensei a subii. A bo mesterir. Me a mla mo meringel a dongeterekokl er tia el tekoi. Me ng cherachas. Kmal mla cherachas. Merael a dolech el mo er eou er a tekoi. Merael a dolech el mo er eou. E di mla klungil a osisecheklel el lmuut er chelecha el sils. Me a ldu me kede nguu a cherodel er chelecha el taem. Mle soak el siotai er kemiu el teru el rubak el mei me ng di soak el kora di mo soiseb er a tekoi el bla desuub. A mo rubak a ochell. Uaisei, doltirakl er a klebelau er kid. E a mo rubak a ochell. E sel lemetutk el mong, e ng klisichir a rubekul sel beluu el kongei er a sechelirir. Te kongei er ngii me a lechub e ng diak, a diak lolterekiall a kmunta. Di sel cheldebechellel a rubak el kldibel e sei a uasei, ng somam me ng chetimam me ng di mo er isei a ulebengelel. E a lsekum e te lmuut el oba el mei me te di kotoar, e ng mo sebechel a rubak el mo olsiikii a sechelirir er a chelsel sel blai er a Idung. E kmo tir se ngka kid a somam. Omelai el dui. Omelai el dui a mla mo ulterekokl el uasei a rubak a ngiul a di irir er a, te olengii a beldokl el mo er a rik le kede nguu a dui. E a remechas a di ngiul a di irir er a chelsel a kahur er a chelsel a blai. Le rubak a rubak er a buai. E a remechas a mechas er a blai. Sei a belkul sei. A lsekum ng ngar er ngii a kede rirengesii a rechedebechel el ouchais er a teletelel a klobak a lemois. Belkul a uasei ng diak el, a rechad er a Belau a diak lenguu er a uasei ng misdemeanor, ng felony. A lsekum ke metik er kau, te metik er kau el diak mongull er tia el beluu el ka rubak er ngii. E sei a sebechel el uchul e ke mois. Sebechem el di melim a biang er a bkul a rael, e mengitakl el di terrekakl, e a klobak a olis er kau. Me a lechub e ng ngar er eou a omtemellii er a blai el terrekakl el tekoi er a chelsel a blai, e ng kuk tir a rechad er a blai a di orrekedii a di irir. E melekoi el mo el uasei ng mla mo diak el sebechel el omtechei er kemam. Diak el eko. El a klou el mo smodii tia kid el trek. El a sel bo el ngar er ngii a kngtil ngka el rubak er a blai. Okay, e tirka el mechas a mla mo medengelii a kngtil. Ng di rubak a diak lodengelii a kngtil. El a ngka el mechas a report el mo er a klobak. Er a kngtil. O, er a kngtil. Me sel report el mo. Okay. El a ngii a mo hodong. El mo er a rubak. E a rubak a oker er ngii a remerreder el uasei, aika el di mo orrenges el kngtil, ngka kid el mechas a kldolem a mla mekngit el uaisei. E a lsekum e ngii ng mo merek. Klemerang. Ng uaisei. Ng klemerang. Me a lsekum ng kmo el uasei choi ng klemerang, e te mesa tia el uasei, sei klou el me ki beskak a tela el klou sei mo meluluuch. Ngka el mechas. E te mo er ngii a techellir. E a lsekum ng diak. E a lsekum ng diak, e a? Sei a teletelel. Sei a teletelel. Mois er a blai. O, sei a mois er a blai. El a ta er a desilubii er chelecha el ita el sils a lsekum te teru el rubak, e chimong a blal kengei er ngii a klobak, e chimong a dirkak. E ngerchelel sel klobak el melsiich sel blai el oldiu er sel dui el diak el ngar er ngii el melemalt. Se ngerchelel a klobak. Kirel uaisei. Me a lsekum te teru el klobak, e ng kirel sel blai, kirel sel klobak el tometii me ng mo diak el teru er a Idung. Kirel di chimo. I see. E obals er a ngike el bdelul a blai. I see. Me a lsekum te olekoi er ngak el uase ngak a Rebechor a Idung, e ng ngar er ngii a lmuut el ta er a Rebechor a Idung, e te melsak, te di oureor, di omals er ngak el uase. Diak mdu ngke kuk tia kudengelii. Diak mdu er a blid mo. Aike a desilub. A sel, aike el kmal meklou a belkul el kumedasu aike el desilub a Rekebekul. Tirke el teua el rubak. E tirke el teua el bdelul a beluu er a chimo el beluu, a ulekuak tir me tirka el truich el ngar er eou. E tirke el telolem el ngar er eou e ungil er a rekebekuul a teloel el dui. Kede di ngoititerir el mei er a bai me te kongei er tia el rekebekuul, diak el ruul a blengur er tir. Oi, ngka kid a mo er a bo er a Idung, ng ungiang el bong. Te di kongei er a rubak e ng omuchel er sel sils. Me a retechetuch el dui. A retechetuch el dui, tirke el diak el ngelekir a rurot. Ng di ng locha kora dikea rechad er a blai me a remechas er a blai a uasei mo mesa ngike el buik er a Indonesia me ng ulemei me bo el rubak. Bo el rubak. E ng sei a techetuch el dui. Le tia kid e, mlo ta el taem e mlo diak a mo secheruleong er a blai. Mlo diak a mo secheruleong. Mo diak a chad er a blai. Oi, me ngka kid el chad er a Ngebard el Kubari, a mlo secheruleong. Oh, I see. Me chelecha, kede mo er a Micronesian yesterday, e ng ngar er ngii a blil el dechor er a mekesong el secheruleong. El blai el Ngebard. Oh, I see. Er sel taem e te ungil a siasing. Me kede di osiik er a chad el sebechel el mo ngar er tia el dui er a blai. No, secheruleong el mo lmuut er a lorael er ngii el rubak a Kubari. Ngilai a techetuch el dui. Ngilai a techetuch el dui. Ng kora uaisei. Diak, ak kora omelatk el uasei ng ngar er ngii a ki telkib el kuk ngilsuir er a, le ng kid el rokui a medengei el uasei a klebelau er kid a kmal klou a belkul. I see. Sel lemad a, el a sel kot el rullii a klebelau er kid er a chelsel se me ng klou a belkul. Sel kumtab er ngii el di oba omesubek a kemeldiil. I see. Le sel lemad a ta er kid, e aika kid el rokui el kulekoi a di mo choit e kid a kmal mo ta el blai. I see. Ng di sel lemekedmokl a Tupperware, e kid a kuk mo kautoketok er a teletelel sei kid. Ng mle soak el dosuub aikang, le ng ngar er ngii a omesuub el ki bla er ngii, e ng kesai el beluu er a beluulechad e de bechei kau me a Blor. A orrurt er a klengar er tir el ua tia kid e tiang a diak el beot el tekoi. Me a diak el mekngit el tekoi. Ng ta er a locha kot el ungil el siukang er a beluulechad. El kaingeseu el rokui el mo lmuut er a rengeleked me a, ngar er ngii a obekum me a okdemelem me a ngelekel ochedam me a ebedel a kesoal er kau, aika a blechob el rokui. Me ng klou a belkul el kumdasu el uasei ng kired el mesuub er ngii. Alta ng ngar er ngii a tekoi el ki bla mdelir tia el auanai er a uldesuir a rebebil er a historians, te bebil er a remengeteklel a beluu. A uchul me kede el kausisechakl er ngii, kede el kachedecheduch, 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 kachedecheduch. Me aikang a ikel kerik a kumdasu, se kid a klaumerang er a Rdebechei, me a Bloriano, a Rdebechei a historian er a beluu er a Ngchesar, me ngka a historian er a beluu er a Ngaraard, me sel lsekum kede mo mengetit a tekoi, kede mo er a rechad er a Ngaraard. Tirka kid el terung a ngar er ngii a ngerechelir. Me a kulengit er a rokui el chad el uasei ngike el soal e omdasu el uasei ng ngar er ngii a ngodech el uldesuel, ngak tia el ngar tiang. Sel lodengua el mer tia el blai, e le ng kired el kausisechakl er ngii. I see. Kom kmal mesaul el rokui, e di uchei er a ki bo merek, e tirka el teru el rubak me ngak a somam el nguu tia el techall e mereng a sulel a former daitorio er a Belau, Kuniwo Nakamura. Ngke diak di mle daitorio er tia el minsunsungi government, dirrek el mle daitorio er kid el rokui. Me a re historian a dirrek el mereng a sulel, e aki bo mereng a sulel, omekngeltengat er ngii me a rengelekel me a blil er chelecha el merael mei el chelsengul bo dechelebangel er ngii. Kom mechikung, kom kmal mesulang, e sei a kausisechakl me a program er kemam a di ikei kid, e oureng el uasei ulekum ngar er ngii a dirrek el rirellii el mei er kid el rokui. Thank you very much.